Ane gouvernement warambwa mbondzi. Wamba ikade na mikataba wakahamba ukaya ngarendao ripvunguze wandru wafiao ndziani, karidjambo kaye waloyi ho mrenge mwa vurivurize hunu, ramba ngarandzao entsi yatru idéveloppé pvayo, ike hama ndo wananya oba wandru ngwadjo pvunguza ho hufa, ho kasi wananya. Sha kandza mfanyo kabala yeye, nde ahuze Maore. Ngawarambwa mbondzi. Yapvo ngarifereshe yawe daula, ho mdjitekelezo he namna iyo, apvo sisi maraiya, hoka karibu nanyi wa, ni sirikali, yo muhimu ha ukaya, ngaridjo hukaya kapvatsi raisi Mkomori yadjo subuti yarenge engagement ya dévier izo Mfarantsa yandzao, yatsudjo pvulashe hitswa. Izo mbapvi ngiyo la shaka. Naritsonga la mbapvi yakana mvu Kadhafi. She wakati ya mkubali ya ukawe wandzani wa mrambu wandru wamdjuwe ho mahala lala wampvwashe hitswa. Wadjuwa Sankara heli wa mahala lawo ni heli yaliyo wakati wa mrene mwandzani wampvwashe hitswa. Wadjuwa Ali Swalihi heli yakaye mwandzani ha wamkubali yaka wamdjuwa mahala ali wampvwashe hitswa. Wadjuwe heli namna ikao Ahmada Abdallah yakaya, ye ndo dévié izo wakahandza wampvwashe hitswa. Wadjuwe izo Johari ye ndo fanya wampvwashe. Yapvo leo inu, wabakisha, ngwafikiro nkado mbili ukaya kwana ushinda wafanye ndrongo. Apvo nge ho sauver entsi yahatru, nde population. Yapvo population ho shinda ukaya mndru kado kana mwandzani, ike mndru hasa hadjuwe mwanadamu uyu kaya. E mwanadamu yadi yahaho. Utsi négocier. Kapvatsi négocier yahatru sisi ne Mfarantsa, uka kana ushi-, kapvatsi suala lidjo shinda li résoudre problème yi. Karidjo shinda résoudre problème yahatru sisi ne Mfarantsa. E kama hadisi, keno kiri. Ngarionao histoire. Wanadamu wanu, utsi wake hule, utsi wake karibu. Utsambe ngo négocier nawe na Mfarantsa, mahadisi okaya, nguwo hetswa ni yangu tsa intérêt hahe. Apvo intérêt yahatru ndo ukaya ngarandzo she isiwa sha Maore. She isiwa sha Maore shisha shimlemeze Mfarantsa na rinike. Ngaridjo djuwa rigérer she isiwa shahatru. Wanu hatru ngaridjo shinda riwagérer. Apvo nge ngani mtsahawani bwa Komori. Ridube mwendziani. Nyi mlo harumwa e diaspora, ne za ambassade ya Farantsa. Ye duniya waridjuwa ukaya ngaritsahao le suala lahatru la Maore linu. Ripvukishe maraisi wahatru randru rahandani. Ripvukishe ntsi yahatru wananyasi walo Maore kao heno siku kwatsudjo ulala ha uterrorisewa. Ha wanadamu kao watsopangwa mazetwani wajile. Rishinde rihundre kangaradjo hundra mwalimu ya wazunguwe, riwafanye malalao ya Shikomori, wavuke. Iyo nde sabakisha. Kapvatsi suala itsotsi ndilo. Ndo vukishe Maore, Maore seri iki bwa Komori. Kwatsudjo ulala. Ze nyumba za nyumba na ngazi zingo pasulwa. Apvo ekare ndo lele yo djumwa ya baba hasa ngedjo ka. Ekawe ndo andza wapveha nga, ndowono ka wapveha kiasi wa 70 wa wahi wapveha. Heli ri, Johari, sha ndjeshiya, sha ndjawona. Hari wapveha kiasi ya 70. Warudi wawo ntsi pvi watso warudi waredjeyi. Apvo karo nawe hataruka. Wotso henda warudi waredjeyi. Eka kwadja wasili Farantsa, kwadjo fanya zi ndiko fanya, wazamise na ntsi ndawe. Rilatsiwa ni wandru 30400, 34333. Rangu 89. Yo nde kiasi wako wafu baharini. Apvo kwadjo wafu baharini, eka wadja yo ngwadjo fanya violence, kwalemewa. Kwana ushinda hundre solution, tsodjo kawa duwa ngwadjo fundziani, ha wasili Maore. Apvo ngwadjo ka do, ngwatiko djo ka djumora himbu. Apvo ngwadjo ka djumotso ra himbu. Sha kwana ushinda waziye. Besho warenge opvandru wazingiza she isiwa sha Maore. Besho warenge she isiwa, washizingiza. Na pvo ngamdjo kaya, she isiwa sha Maore, ngisho harumwa danger, uka ngisho isiwa sha kafi kao, humkinishiha shizame. Ye wananyasi wa Maore, wananyasi kao ngamwona kao masampanga wa he équipe yahatru, i capitaine wo Maore. Ze damu zahatru, hata ola yadjirenda kaya nde député Mfarantsa, ola mwananyasi Mkomori, mbabahe Mkomori, Mngazidja. Yo, wo wandru ratsaha wazungu ulo wafanywa dalao. Wadjikaushiye, ridjikaushiye, ridjile, ne Mfarantsa nge kutso zina. Sisi rambao, hovukisha Mfarantsa, ukari one madéputé wa Shifarantsa, wahisa wayadiso dji, wale dossier ni we tanziani, hoshinda Mfarantsa yakubali yasinye, kadja subuti yambuke hanika ma Komori Maore kapvo ngu yo bombe atomique yadjinika she hitswa. Yo cartouche yadjifuma wayi wayi. Volver yadjikaza pvwetswa dju. Yeka hasubuti hamba ukaya d'accord Farantsa ne, ngarimnikao ni Maore. Kadja subuti, esi djo tso meza zipvanye, de kasa mize nkomiyo. Ika waono ukaya risihi mo ndziani rimsamiza, ye opposition wamsasanya. Wandru pia wamsasanya, ngudjamba, ah, na nishukuru niledjeze. Iyo de sidjo tsongeza. Itso tsi ndizo kasi tso yo kabani. Kwana uriledje, kwana urinika. Na ridube mo ndziani, harumwa ze ambassade, ribloqué, rambe ukaya, kartsina madi sinaye, tsi mpaka, tsi mpaka, she isiwa sha Maore, shiredjei, wananyao, rinamne reribale ya zaima, rirazunguwe, she isiwa shahatru, Mngu yabarikishe zisiwa zozine, izo ndizo ikao, ngaridjo uomba zimkinishihe. Nyi mrindindrao ukaya, ayi, sisi ngasina makaratasi ya Shifarantsa, apvo ngaridjo zulumiha, paka karitsina problème yatru sinao. Nyinyi, mwamtamani, sha tsi ndasi wasaya. Karitsina problème yatru sine Farantsa. Ngarandzo ripvukishe Mfarantsa rade za handani. Rimpvukishe wananyasi walo Maore. Ripvukishe yentsi. Ripvukishe esi ya Indie. Warinike mwade hatru rimzihire. Ukaya hasa hawa dépassé. E mwade wahatru. Ngarandzo ramzihire wasi. Uka kwana ushinda wazihire mwade hatru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Swamahani hukaya, pvala timinuziwa nukaya, ika ngamridungao, ukaya ngamona ukaya, ngasi masihu, ngamdje video nisi enregistré wadjau, idjo partagé wa harumwa sofadtv.com, iridi, Sofad Télévision, iridi yende wadjau harumwa habari za Komori, na chaîne libre de Comores, ngwadjo partagé émission zahatru zinu. Haizo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.